What's up, John? Baku dapa lagi deng kita sini, Richie, channel Below 2 Minutes. Ini cerita tentang ta pe tamang-tamang pe model pas bagate. Tipe cool. Kalu baminum, depe gaya musti dapa lia cool deng stylish. Apalagi bagate deng orang baru kenal atau ada cewe. Pe gaya musti ator bagimana rupa supaya dapa lia cool. Kalu perlu, dia bawa bedak kong ja goso depe muka supaya nya kantara tu merah. Biasanya tipe bagini biar mabo musti tetap dapa lia cool. Antara jaga gengsi deng tahang-tahang munta. Kong kalu so brat atau so pas, gentle basuara. Boleh bro, so di ujung, so mo munta. Yang berikut ada depe nama tipe sosok atau sorodo. Tipe bagini, tipe yang selalu minta kasi lebe, pas depe jalur. Depe alasan supaya nyanda tagantong kata. Oh, bagini tambah le. Nah. Nah, tipe bagini le terbagi dalam dua model, yang capat mabo deng yang kuat minum. Capat mabo langsung tasono atau kasi makang bebe. Kalu so munta, so fit ulang, so siap jo bagate ulang. Babagitu trus jo sampe bebe satu kandang kanyang. Beda deng yang kuat minum, bertarung sampe tetes cap terakhir. Mar bajalang masi tre, bacerita masi biasa. Memang bertarung. Tipe rese atau dapa binci. Ini tipe yang biasanya beking rusak suasana. Tu acara boleh mo sampe pagi, cuma tabrenti gara-gara dia. Deng biasanya tipe bagini nya kuat minum, deng capat mabo. So mabo, so mulai ribut. Ribut bacarita, sampe lebe soe, ribut bakuku. Ah, tipe-tipe bagini itu totosik atau paniki pe mau-mau. Serta so pagi atau so ilang mabo, biasanya malo sandiri. Batanya pa tamang, "Eh, kita tadi malam beking apa, kang? Eh, sapa pala da mara tadi malam, kang? Kiapa ngoni kasi tinggal pa kita?" Yang berikut, tipe tola-tola. Ah, ini tipe bagini gampang-gampang susah mo rubus. Pas bagate asik, nyanda ribut deng bagate santai, nyanda sosok atau sorodo. Mar, kuat skali ajar tola-tola. Yang coba kalu tola-tola bagus, kong pangge pa dia bagate. Mo rage, sate ayam, malabar, bah, dia ajar. Pe trik, sebelum bagate, dia bage ko tola-tola. Habis gate, dia ajar ulang tu tola-tola. So dia tu ceki dua pintu. Kurang mo tunggu dia batanya, "Ada nasi pa ngoni?" Nah, tipe ini yang sadiki kurang ajar. Tipe tipis-tipis. Tipe bagini dia ja minum atau dia ja bage tipis-tipis. Nyanda sama deng tamang-tamang yang pe jalur. Dia pe trik, dia yang bajalur. Kong pas dia pe jalur, dia tumpa sadiki-sadiki. Kong kalu bukang dia yang bajalur, dia pe trik, dia minum stenga, kong dia pe stenga dia buang di lante. Pas tamang-tamang nyanda lia. Tipe bagini yang susah skali mo rubus, karna dia jarang skali mo mabo. Mo mabo bagimana, cuma gate stenga-stenga. Mar depe bagus, dia bole jadi tampa curhat. Maklum, cuma gate sadiki. Masih sadar. Yang berikut ini tipe curhat. Tipe yang dorang ja bilang tipe mellow. Biasanya tipe bagini nyanda mo kantara kalu masih fit atau blum mabo. Jadi yang kalu bagate, tenang-tenang, iko arus. Mar kalu so kana kong so mabo, mo mulai depe kisah, stori, deng jalang carita, kong mulai bacurhat. Apalagi kalu pas baru putus deng maitua, sadap ja dengar. Lebe sadap kalu rekam. Itu dia, jadi kita pe tamang-tamang pe model, kalu sementara baminum atau bagate. Ngoni tamaso yang mana?